Юркарса овмӧсъясын зільысьясӧс корӧны уджалыштны фабрикаын, но удждон пыдди вӧзйӧны выль тӧдӧмлунъяс. Кольӧм восянь Комиын восьтӧма «Фабрика процессов». Сэні велӧдӧны производство котыртӧмӧ. Тренингъяс йылысь Павел Королёв. Велӧдчӧмыс заводысь ворсӧм кодь. Куим сменаын «Фабрика процессовын» зільысьяслы колӧ велӧдчыны вӧчавны татшӧм эмбур. А нӧшта кокньӧдны да донтӧммӧдны вӧчӧмсӧ. Кыдзи висьталӧны тренеръяс, медводдза кадсӧ йӧзлӧн нинӧм оз артмы. Склад вылын оз тӧдны, кыдз шусьӧны детальяс, логистика оз сэтчӧ мун, а оборудование чукӧртысьяс тӧв чужъялӧны. Ӧти мортлӧн сорсьӧм вермас ставсӧ дзугны. Та вӧсна тӧдчана ӧтувъя удж. Роли четко распределены между участниками тренинга. Быд уджалысьлӧн эмӧсь торъя мог да корӧмъяс, мый колӧ стӧча вӧчны. Тайӧ тшӧтш зэв тӧдчана, медым быдӧн вӧчис ассьыс уджсӧ да эз торкав мукӧдсӧ. Та дырйи колӧ выль ног котыртны уджсӧ, шуам, тэчны инструментъяс колана ногӧн, лӧсьӧдны оборудование чукӧртысьясысь конвейер либӧ сетны уджалысьлы ключ пыдди шуруповёрт. Велӧдчӧмыслӧн шӧр могыс — петкӧдлыны мытшӧдъяс, мый паныдасьӧны оз сӧмын производствоын. Полезно будет для всех работников любых сфер. Татшӧм велӧдчӧм лоас тӧдчана оз сӧмын предприятиеын уджалысьяслы, но и муниципальнӧй овмӧсын либӧ ас вылӧ зільысьяслы. Та дырйи позьӧ аддзыны, мый колӧ вежны уджын. Бӧрас та тӧдӧмъяснас позяс весиг вӧдитчыны семьялӧн олӧмын. Выль тӧдӧмъясӧн сэсся вӧдитчӧны збыльвывса производствоын, шуам, донтӧммӧдӧны продукция либӧ чинтӧны браклысь лыдсӧ. А регионса промышленносьт сӧвмӧдан фонд дась весиг вӧзйыны личӧда кредитъяс налы, коді кӧсйысяс тадзи сӧвмӧдны производство. В скором времени у нас начнет старт новая программа как раз для предприятий-участников нацпроекта. Регыд ми кутам збыльмӧдны выль программа. Сійӧн кутасны вӧдитчыны нацпроектын водзмӧстчысь овмӧсъяс. Производство выльмӧдӧм могысь ми кутам вӧзйыны налы личӧда кредитъяс. И «Фабрика процессов» помалысьяс пӧртӧны нин олӧмӧ ассьыныс мӧвпъяс. Медводдзаяс лыдын уджтасӧ пырӧдчис Сыктывкарса йӧв вӧчан завод. И та серти оборудование выльмӧдӧм сетас позянлун видзтыны овмӧслы матӧ 15 миллион шайт. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.